Agora para EPO, respeitu ba Na'i Jerai, estrutura Suku Manleu, Prefeitura Ministériu Obras Públikas, ekipa konjunta, SEATOU, komandante eskuadra sira, aman veteranu sira, juventude, señora madre, maluk afetadu sira, povu, populasaun Suku Manleu, bom dia ba ita-boot sira. Primeiru, ha'u hakarak ko'alia uitoan relasiona ho alargamentu estrada. Em 2024, ita, 5, ita enkontru ne'e. Data alargamentu estrada ne'e sei hahú husi Lemloi to'o Torateai. Ne'e informasaun governu nian, ke hotu-hotu tenke prepara, prepara atu simu alargamentu iha sala. I alargamentu sa'e mai ne'e komesa kedas husi bundaran ida Lemloi ne'e, dari ne'ebá ne'e, iha buat kabuar ida ne'ebá. Bona. Sa'e mai be kantu haat ne'e sei rahun hotu. Andar karuk krosi ida ne'ebé mak kurva sa'e mai ne'e, sei rahun hotu. Tanba ne'e mak tempu ne'e, kuandu ita mai ko'alia ne'e, ha'u ko'alia di'ak. Hotu-hotu. Nune'e mós, iha mós estrada foun, Deus sei, será que sabe. Tanba ne'e, para entender que dezeñu ne'ebá, kuandu afeta parte kraik nian malu. Ne'ebá ne'e tiu Atsabe de halo ne'ebá ne'e, kuandu sobu valeta ne'e nia sukarela nia sobu rasa ne'ebá. Sabe tiu hein lai, se a karga sai na kalenda, tira para fó biba, ekipa tama ba valeta kuak ne'e sai fo'er sira iha laran ne'e. Kuandu udan ona, ita-nia alin, oan sira gosta soe, soe roda, soe roupa, soe esponja, tama iha laran, entupidu, besa estrada, ita dehan governu, ekipa sira la halo servisu. Tanba ne'e kraik ne'e mak ita bá opera. Informasaun ne'e ha'u fó kedas iha 2024, 25 iha ne'e, ohin ba dalan. Depois, ita enkontru iha munisípiu, iha fatin hotu, ita sempre fó avizu, liuliu ba servisu ida dekretu-lei ida ohin señór Patrício Coelho. Ba valeta ho trotoar sira labele okupa. Fila fali ba liafuan sira ne'ebé mak ohin ko'alia barak, ka rona. Katak konsege sira mai la'ós. Ami mós ema, ami sei ita-boot sira, ami la ain rua, ain haat. Deskulpa, eh? Ha'u la simu ita-boot sira, deskulpa, hatete ami fahi. Ha'u iha kakutak, iha katak liafuan ne'e ha'u la simu, mas para outra vez, para oin, ko'alia ho ema seluk tenke sukat. Señór Patrício, señór Elizabeth. Ko'alia ho ema seluk tenke sukat ita-nia nanál, para ko'alia ho ema, maske ita-nia oan iha uma laran mós ita labele trata fahi ka animál be. Ami mai ne'e, ami ema. Ya, ha'u la hirus sira mós. Ko'alia husi, favór. Ha'u hatete ita-boot fahi, ita-boot simu ka? Señór Patrício, simu ka? Deskulpa, tanba ne'e. Ai, simu ka la simu, ha'u husu de'it. Ita-boot simu ka? Tanba ne'e ita iha kakutak. Ha'u la simu, deskulpa, mas ita iha oin, para ba futuru, ko'alia karik sukat, i terseiru pasa liman karik. Ha'u iha. Ela hirus mai. Dezeñu ida ne'ebé mak aprova sa'e mai ne'e, ne'e dezeñu fiksu hosi leten tun mai. SEATOU ne'e implementa de'it servisu iha terrenu. Hanesan mós ha'u hatete baibain dehan katak iha uma, iha aman, iha inan, iha oan. Sekretáriu Estadu ne'e mak oan. Iha uma ita-nia inan-aman kuandu haruka ita tenke halo servisu. Tidak mungkin ita hadeer mai ita la dasa rai uma laran, ita la halo servisu uma laran, ita-nia apá, ita-nia amá mak tenke halo fó han ba ita. Oan ita, ita mak halo. Tanba ne'e mak Sekretáriu Estadu halo servisu governu nian. Ohin ha'u mai iha ne'e, ha'u hetan hela orientasaun servisu polítiku. Nonu governu nian ne'ebé mak diretamente husi Primeiru-Ministru ba iha Ministru, Ministru agora iha li'ur, orienta ohin ha'u halo servisu ne'e durante servisu iha territóriu tomak, liuliu ba Obras Públikas servisu. SEATOU, ekipa. Primeiru-Ministru, ho nia ekipa konjunta ida ne'ebé mak iha Gabinete Primeiru-Ministru, ho liñas ministeriais sira hotu, iha SEATOU nia okos, ha'u mak ko'alia sira ba. Inklui PNTL, ho terseiru ne'ebé mak asegura servisu ne'e. Sei karona ita-boot sira, to'o hirus malu, to'o polísia mai lori ba hatán. Ha'u hatete beibeik ona, la presiza ita atu hatudu liman ba malu, to'o atu liman fíziku. Ita-boot sira atu baku malu ne'e, ha'u mak haruka eskuadra mai. Labele hirus polísia. Ha'u mak haruka polísia mai, asegura ita-boot sira ba kraik para liman ne'e labele kona malu. Ha'u presta deklarasaun, depois ohin ita bele ko'alia hamutuk. Se ha'u la haruka polísia mai, pasti imi baku ona sira, sira baku imi. Ha'u la hatene sé mak kanek, sé mak moras, sé mak tohar, sé mak ba ospitál, sé mak kanek. Entaun, polísia nia servisu ne'e atu asegura ita hotu-hotu nia servisu iha terrenu. Terras, obras, SEATOU nia ekipa ida, atas kilo, ami hala'o servisu iha ita-nia rai. Ami mós la tuur, tuur, mai dehan, tenke ba só señór Patrício nia uma, tau dezeñu ne'ebá. Ohin mós dehan tanba sá mak dezeñu ne'e tenke halai ba ida-ne'e, asegura boot ona. Ida-ne'e ha'u hatene. Señór Arcanjo Leite mak hela iha kraik, Ministru Obras Públikas nia rai mak iha kraik, kompañia ida tan nia rai mak iha kraik. Ha'u nunka hatete ba sira dehan atu asegura servisu. Depois sira akompaña ha'u ko'alia iha Parlamentu. Ha'u Germano, ho SEATOU, halo servisu ne'e ba loos mai loos. Ha'u nunka atu ba hatete dehan, ida-ne'e ministru nian, ha'u sees nian. Ida-ne'e madre nian, ha'u sees nian. Madre Canossa, SEATOU ne'e. Madre Becora kuandu sobu, señór, ha'u ko'alia, rona mai ha'u uluk, ha'u ko'alia, se la rona ha'u, dalan rua. Ou ha'u husik ou ita, mak sei susar. Eh? Ohin, ha'u tempu ita ko'alia hela ba, atu rona ha'u rona. Kuandu agora ha'u ko'alia, ita rona uluk ha'u. Madre sei husik, Becora mai ko'alia ho ha'u, ha'u dehan madre ne'e planta. Governu nian, bele sobu tanba to'o laran, to'o paradu mós tenke sobu. I ikus mai Becora sobu to'o rai-luan. Madre sei husik aas laran. Madre sei husik aas laran. Ba to'o iha ha'u-nia office dala rua, ha'u-nia dezeñu mak ne'e, madre. Moru tenke rala. Tenke ba to'o laran, ba to'o laran. Ba estrada ne'e bele asegura. Husi kedas Matadouro, Ministériu Públiku Matadouro, mai Ailok Laran, mai Brimob nia, eis Brimob agora BOP iha, mai Kairo Kakaulidun, mai Surik Mas, mai Fatumeta, sorin ne'e, mós mai señór Prezidente Partidu KHUNTO nia uma, to'o mai ne'e i até to'o Kapela Rateai i mós mai Kapela. Unidade ida ne'ebé mak uluk, inan kotuk, harii tiha moru iha tiha ona valeta, iha hodi tun ba rai ida Estadu nian Amerikana, Xina, fó ba Xina aluga, ha'u hatete dala rua, ha'u mai fali, redi ne'e metin, ha'u dehan tau kira, ha'u la vamos, depois, nia risku sena. Keta hirus ha'u. Tanba ha'u hatene katak dezeñu ne'e sei mai, sei afeta ba sasán sira ne'ebé mak ha'u avizu. Segundu, kona-ba señór Patrício nia nafatin. Osan barak sala bala iha munisípiu. Bele proteje. Ne'e nasaun. Ne'e nasaun, ne'e kapitál nasaun Timor-Leste. Ita bele hato'o ita-nia ideia, ita-nia proposta, ita-nia hanoin hotu-hotu, mas buat hotu-hotu tenke liuhusi Konsellu Ministru, Konsellu Ministru. Hospital Nasionál, Hospital Nasionál. Ohin ita dehan, ami, iha parte ida la ezije estrada. Mas governu ezije estrada. Governu tenke halo dezenvolvimentu ba ita-nia povu. Loos, haree ba ita setór ne'e. Sidade ne'e tenke. I só ohin ne'e, loos, ita-boot sira Manleu ida ne'ebé mak agora ita ko'alia. Sei akontese iha Dili laran. Ita sei hela tinan ida fó balu tan, para depois ita bele hadi'a sidade. Ohin, agora daudaun, vez iha ita-nia Dom Aleixo, Manleu, tuirmai. Fernando, só botei na embaixada mesmo. Tun ba Loromatan, nia laran fatuk haat, sei rahun. Bekora nia mota ninin sei rahun, Fatuahi terminál sei rahun to'o leten. Akanunu nia sei rahun to'o sorin. Bekusi mota sorin-sorin ne'e rahun daudauk ona. Pura nia rahun daudauk ona. Sina rate nian mós semana agora mós sei foti dalan, sane somos agora rate foti ke bo. Ha'u ko'alia kedas para ita-boot sira-nia família ruma hela karik iha parte ne'ebá, para hanoin ke sira dehan dezenvolvimentu ne'e sei mai. Ne'ebé labele laran moras, lalika hirus, lalika sé. Importante koopera. Governu nunka hanoin atan nia povu para halo terus. Tenke uma raha, tenke tutu triste, tanis, hanoin. Tanba nia halo ne'e lori tempu, hisi kosar-been. Os governos nunka haluha katak ninia fahi luhan ida ho ninia vazu ai-funan ida ka jardín ida sei la konservadu. Se sasán, se membru governu ne'e selu la di'ak karik, oras ne'e ita la hatene governu ne'e simu demonstrasaun, simu haklalan, simu hakilar, simu tolok. Ita bá halo iha fatin ida, ita-boot sira ohin ko'alia ami fahi. SEATOU sobu iha fatin ida, SEATOU ne'e buat. Anu ne'e buat. Bandidu, vandalizmu. É ke buat ida ke ita la hatene. Bá rau kami ai fatin. Bá foti ida-ne'e, foti ida-ne'ebá, bota rau, tolok ami família hotu. Mas prontu, la iha problema. Ne'e risku hanesan sai, hakarak asume kargu hanesan membru governu. Ita-boot sira ko'alia ba ne'e, ema hotu-hotu iha direitu para bele ko'alia. Ho ekipa konjunta. Ekipa ne'e hotu-hotu sala, inklui PNTL, se no sala. Kulpa ne'e ha'u-nia. Hatete ba ha'u. Sira la sala. Sira halo orientasaun ne'ebé ha'u simu, ha'u implementa. Tanba ne'e, ha'u husu ba família boot, koopera ho Estadu, ko'alia didi'ak. Lalika halo problema ho sira, lalika halo istori malu, lalika bá fali atu lima, lalika dehan, oh, muda ba ida-ne'e, muda ne'e. Muda señór nian, é porque ha'u tenke muda madre nian. Muda madre nian, ha'u tenke muda señór Patrício nian. Muda señór Patrício nian, ha'u tenke muda ministru Samuel nian, señór ministru Sante, señór Arkanjo nian. Para tenke saber muda hotu. Dezeñu tenke rungga. I lori tempu bainhira mak tenke bá diskute fali to'o leten. Depois mak fixa ona, halo favór, koopera. Ha'u husu ita-boot sira atu koopera. Ezemplu ki'ikoan, ezemplu boot, ita-boot sira akompaña. Husi kedas Kuluhun sa'e bá até to'o terminál. Iha malu-malu. Komesa kedas hasut, hasut. Menghasut, bahasa dehan menghasut. Konsola. Bá ne'e konsola, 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 konsola. Dehan lalika fó, lalika fó. Governu ne'e mai sukat tiha, sukat fali, sukat tiha, sukat fali. Ha'u nunka ko'alia haus. Téknika sira halo, apa. Estrada ne'e la'ós ba ohin de'it, ba futuru. I ohin loron, ita husik sira ne'ebé mak la koopera, ita hadi'a sira ne'ebé mak koopera tolo. Entaun ikus mai ita ko'alia la rona, ita-boot sira haree rasik ona. Kuandu la koopera ona, obras, ministru hatama karta mai husu ha'u-nia servisu, ha'u halo servisu. Kuandu ha'u halo ha'u-nia servisu, mak hanesan husik tun bele ba. Kompañia ka husik, husik ne'e tun. Tun ba ne'e to'o kraik ba. Podcast. Fulan haat, fulan lima, ita fó de'it ita-nia moru para ema bá kurang para. Ema hotu-hotu bele uza, ita rasik uza mós ita la bele fó. Sekretáriu Estadu, seluk, seluk maka soba mínimo. Pergunta se mai baru pa. Kuandu ami diskute iha Bemori ho Santa Cruz hamutuk. Michael, se halo uma ida ba ami maka bele sai ami. Ne'e loos. Ko'alia ne'e razaun. Tanba ha'u tenke halo uma ida ita-boot tama tiha, depois mós. Se ha'u halo uma ida ba ita agora, se di'ak ha'u tenke halo uma sira, uma ida ba sira ne'ebé mak sobu iha mota laran, to'o ohin loron ne'e, hela tiha hotu mak sobu mota. Ka mota ne'e mai lori tiha sira, depois mak sobu mota. Ita avizu lori fulan, balu to'o fulan, balu fulan sira. Ita husik, ita fó tempu para na'in-barak tenke koopera tanba ema seluk husik ona ninia rikusoin sira, husik ona ninia sasán sira para dezenvolvimentu tenke la'o. Sira ne'ebé mak la koopera, ita hirus, SEATOU halo servisu tuir orientasaun ne'ebé mak. Tanba ne'e mak ami maun-alin, tiu, alin, señór sira. Dezeñu ne'ebé mak prepara, sira tau iha ne'e, entrega iha ne'e, ita-boot sira bele haree, média sira bele haree, hotu ba, hotu bele haree, fila fali ba. Tékniku bá karik, por favór, koopera. Loke odamatan para sira tama ba ita-boot sira-nia uma laran, para sira hodi sukat ai-riin ne'e boot hira. Forru ne'e di'ak ka lae. Keramik ne'e tau keramik ida 1 dolar nian ka, keramik ida 12 dolar nian ka, 30 dolar nian ka, tau keramik ida be. Ida di'ak liu hotu nian. Para sira konta, sira hatene ona ninia naruk hira, luan hira, sira lori ba hatama iha tabela, tabela ne'e sei rezolve ita-nia osan ne'ebé ita gasta ba ita-nia uma. Ita sobu iha Sara por bem tolu, señora ida iha, oi, bota ba, ninia rai ne'e uluk rawa. Ade, por favór, tenke ko'alia. Se rai ne'e rawa, rawa ne'e iha tahu ka, ne'e. Depois o senhor acha que ela teve. Tenke ko'alia, se rai ne'e tiu aterru, tiu aterru. Até de obras, rai ne'e uluk rawa, ami aterru. Ami aterru ho karada ida, karada rua, karada tolu, ne'e mak rai ne'e sai hanesan ne'e. Ko'alia ho fuan, para sira mós, ema ita-nia oan sira, komprende, para sira dehan rai ne'e aterru, para sira hodi halo uma ne'e aterru. Ema tidak mungkin ba hela rai kriansa hanesan ne'e. Se ita la ko'alia, ita ba ita dehan, ami uma mak ne'e, kabeer ami selu uma. Depois, orsamentu ne'e kuandu transfere, é porque pakote. Oi, se fica bonita, ita balu la, se dá o se. Ne'e tama sai. Pai mós hatama rekening, mãe mós hatama rekening, oan mós hatama outro rekening, kada malu. Governu mantein ho ida de'it. Sé mak harii uma ne'e? Ha'u-nia aman mak harii. Lori nia pai nia rekening. Transfere. Problema ó gastu aumenta ka, ó mós servisu ajuda nia pai harii uma para hela hotu. Vamos, nia ko'alia uma laran, inan-aman oan. Governu la teta kosar ne'e 1 dolar, kuarta ba fali, ida ne'ebé maka ohin diskute malu. Se ne'ebé mak diskute malu, pasiénsia, deskulpa, keta hirus. Se ne'ebé mak klaru, pakote ne'e osan ne'e tama, transfere, sin, foti ba, ba halo, i aí ida ke fala. Ida nafatin ba tiu Patrício. Tanba sá la ba halo estrada iha osan barak. Imi la bá halo estrada iha área rurál. Tiu Patrício, governu ita hotu nian. Diferente polítiku, diferente partidu, ne'e normál. Tiu mai husi Fretilin, mai husi KHUNTO, mai husi PLP, mai husi PD, mai husi CNRT, mai husi la iha partidu. Kuandu governu ida hamriik, ita sira bele ukun hela ne'e, ita-nia governu no tahu Deus. Nia atu halo iha ne'e, halo iha mota laran, halo iha ne'ebé de'it, halo iha munisípiu, programa ne'e para tun mai ita bá halo, tenke bá halo. Tanba halo ba ita-nia povu sira iha área rurál para bele fasilita sira tama mai sidade. Señór Emílio. Señór Emílio. Señór Emílio. Obrigadu ba ita-boot nia sujestaun. Entaun, la'ós krítika, maibé ita fó hanoin. Ha'u hatete ona, SEATOU ida servisu ne'e mak ida fasil, tolu ka haat. Primeiru, kuandu simu orientasaun, ha'u orienta ke ekipa mai avizu. To'o ita la'o iha ne'e, sira atu eskilu ne'e, sira mai avizu dehan, hotu, komunidade hotu, prepara atu bá enkontru, ke iha fatin ne'e, ho autoridade lokál, liña de koordenasaun tiha ona. Segundu, ita diálogu hanesan ne'e. Ne'e SEATOU nia servisu. Kuandu ita diálogu ona, tékniku sira aprezenta hanesan ne'e, SEATOU ho ekipa konjunta ne'e halo akompañamentu. Akompaña ona, para rona, para haree, fatin sira ne'ebé mak sai afetadu ba alargamentu estrada. Ohin ko'alia kona-ba, la esplika, imi halo estrada foun, alargamentu. Ha'u la hatene portugés. Alargamentu, ohin ha'u husu ba liurai, alargamentu ne'e loke luan. Halo estrada foun mós, loke luan ba imi. Não sei, ita dehan konstrui estrada be. Bom, mas não tem italiano konstrui estrada. É, mas agora você está construindo estrada be casa e até na, oi, da PDM, mas eu vou ser uma tabosa, senhora Caio, uma tabosa, vou fasilita komunidade mai leba, vou estrada, estrada. Agradese, ita-boot sira kontribui ba governu. I agora governu prepara, hadi'a ida ne'ebé dezeñu mai daudaun, eh? Ida ne'ebé mak atu hadi'a. Se ita-boot sira hakarak dehan governu hadi'a tan ami-nia ida ne'ebé mak ami, vizita ami kosa be, halo pedidu, hatama ba iha Ministériu Obras Públikas, Obras Públikas haree tempu, ita bá. Ita ko'alia ba malu, mestre, liga ba ko'alia prata, ko'alia tolo. Señór, deskulpa, señór Patrício. SEATOU ne'e mak ohin ha'u hatete nafatin, nia servisu mak ida. Ko ikus liu. Ikus liu. Mas labele, la rona loos ona, ita-boot sira akompaña iha Bekora, Iramor nia oin. Iramor, Bekora nia oin. Andár tolu iha ne'ebá. Ita-boot sira haree ka lae? Ko'alia la rona. Bá tiha mai fali, bá tiha mai fali, bá tiha mai fali. Labele liu, inklui señór Vasco nian, sá tanba igreja rai mamuk, labele liu, ha'u tenke lori exca, fai tama laran. Iha background ke. Iha uza exca, ha'u halo andár rua ne'e rahun hotu, iha agora la iha tan, komesa rahun tan. Señór Vasco nian, ohin ne'e kedas, ami tuur hein, kalan ne'e kedas, ha'u orienta mákina, kedas maka, kedas tau, kedas tau, kedas tau, kedas kaixa, molen mai kedas, kahur kedas, taka halo metin, dadeer-saan loke kaixa. Karik ba background, bele background. Funsionáriu realidade agora rápidu hotu-hotu uza. Ami fila 1:30 kalan halo servisu. Primeiru-Ministru tuur hein halo. Ha'u dehan maun boot hein ha'u halo servisu. Tuur hein. Ministru mós tuur hein, ami han paun maran, han saida ha'u la interese. Udan mós ami halo servisu. Para atu bele rezolve situasaun sira ne'ebé maka ita ko'alia ba malu ne'e ita la rona. Ha'u tenke ko'alia sai tiha para di'ak liu komunidade Janeiro. Ita bolu ba enkontru. Di'ak liu kona-ba rai-fatin. Orsida uma ho ai-horis, sintina, hariis-fatin, fahi-luhan, jardín, buat sira-ne'e. Ekipa iha tabela. Ekipa iha tabela. Ekipa iha tabela ne'e iha tiha ona, obras ne'e iha ona. Sira bá sukat loos ona, sira tau iha ona, orsida rumus tabela ne'e iha ona. Osan ne'e sai ke iha ona. Depois bolu señór Patrício mai haree, ita-boot nia uma ne'e, keramik ne'e mak kona mak hanesan ne'e, tanba ita-boot keramik, na'i keramik ne'e 1 dolar ne'e. Oh, keramik ne'e ita-boot nian ho 12 dolar. Hira dolar. Ne'e nia presu maka. Ko'alia ba señór sira-ne'e, depois ita halo diskusaun. Ha'u la tama iha laran, SEATOU la tama iha laran, señór Ali. Durante seluk komunidade sira-ne'e, SEATOU la badian, afetadu sira, ho SEATOU nian mai. Inklui ha'u-nia ekipa sira sasán sira buat nunka. Pokoknya rohan merda para dia lai. Afetadu sira foli. Ita sira ka, kuarta dia lai simu barak-barak ne'e, foli ke barak. Ami lae ida. Udan mós ami bá servisu nafatin. Normal sira tama ba nafatin. Ida ai-horis, nuu, ai-funan, uvas, ai-dila, buat sira-ne'e, sira ekipa ida mai husi floresta. Diretór floresta, oke, dois na mai. Sira tama hamutuk ho ekipa konjunta SEATOU. Ita-nia ai-horis sira-ne'e, tama iha ne'ebá, orsida sira tau iha tabela, ita bá haree rasik. Hotu, mai tan ida fali tan ikus liu ne'e mak ida Terras. Terras ne'e ita-boot sira bá rasik. Rai ne'e ita-boot sosa, rai ne'e ita-nia heransa nian, husi ita-nia pai nian, ita-nia mãe nian, ita-nia avó nian, rai ne'e mai ita-nia kultura nian, rai ne'e mai kedas husi beiala sira nian, bá ko'alia halo difísil. Maibé, tenke lori dokumentus komprovativus. Ita hatene katak ita Timor, maioria seidauk iha sertifikadu. Loos ka lae? Balu iha portugés, iha tan sertifikadu portugés nian, hanesan señór Albano sira, ikus mera ainda balu ita uza ita. Balu iha Indonézia iha sertifikadu Indonézia nian iha rua. Hak pakai ho hak milik. Tenke prepara ho deklarasaun mai husi ita-nia na'i-ulun sira iha suku. Tenke respeita xefe aldeia, xefe lia-na'in, ho xefe de suku. Tanba sira mak presta, ita-boot sira-nia deklarasaun asina, lori bá diskute ba ita hetan 1 dolar. Mas ita-boot sira la respeita sira, ita hirus, mas sira mai, sira-nia, bá tiha nia família mate, bá tiha halo terremotu, halo sira, ita hirus. Ne'ebé, por favór, respeita ita-nia na'i-ulun sira iha suku. Ne'e, governu di mai, ne'e, trai, ne'e. Iha Terras ne'e, ita-boot sira tenke lori dokumentus komprovativus sira ne'ebé mak bainhira teli, kompletu, para ita bele bá diskute ninia presu. Rai ne'ebé ha'u sosa iha señór Patrício, sosa iha señór António, rai ne'e metru ida 50 dolar. Agora se governu selu de'it ho 40 dolar, ha'u sosa tempu ne'e 50 dolar. Entaun tenke ko'alia. Ko'alia ba malu, para depois Terras sira iha ne'e, para sira bele ko'alia, para bele tetu, para ita-nia sasán sira-ne'e labele lakon de grasa de'it. Tanba ne'e, señór Evaristo Melídio hakarak halo liña de koordenasaun, ita la tebe ba, tebe mai. Balu dehan, ami ba SEATOU, SEATOU dehan ba terras. Ba iha terras, terras dehan ba obras. Ba iha obras, obras dehan ba SEATOU. Agora informa katak buat hotu, rona mai, iha hotu. Iha buat hotu, liuliu kona-ba konstrusaun, presu sira-ne'e ka, atu diskute ba iha obras. Señór Xefe Gabinete, ita-boot sira ba iha nia, bele fasilita ita-boot sira bele ba iha Rai Kotuk ka, ou iha Mandarin, ba diskute. Kona-ba terras nian, rai nian, ba iha terras rua. Ida, manda terras munisípiu nian mak iha Balide, As Cariñas de Oimé, terras nasionál mak iha SEATOU nia sorin ba, Katedrál nia kotuk ba. Ba husu didi'ak, lori ita-boot sira-nian. Agora daudaun ita hotu-hotu kaer hela mak ida CNC. Lori ne'e ba fete dia lai. Beira sukat ne'e, ami-nia CNC mak ne'e, rai ne'e ami sosa husi señór ne'e, nia hamriik testemuña, foto mak ne'e, dokumentus mak ne'e, ida ami husu ita-boot sira atu tau iha konsiderasaun, para depois atu haree ami-nia sasán sira seluk, para ami bele hadi'a fali ami-nia uma. Tuirmai, señora Cristina, Cristiana. Señora Cristiana, prontu, husu fó tempu, depois de ser. Antes ke ba señora Cristiana, madre nian, ha'u simu tiha informasaun iha semana kotuk ka, mai husi ba. Sobu tiha ami-nia moru, ami-nia oan sira eskola ne'e, inklui eskola ne'e, Rai. Eskola ida iha Tasamai di man los. Pelika. Pelika nasionál ida. SEATOU sobu tiha ami-nia moru ne'e, labarik sira eskola barak-barak ne'e atu halo sá? Orsida kestaun tékniku, obra sei rezolve ho kompañia para depois, provizoriamente, sei tau kaleen, halo tiha odamatan, para depois bele fasilita mákina bele halo servisu. Para labarik sira bele halo servisu. Inkluzive ba señora Cristina, está. Diskusaun ida-ne'e hahú ohin, ita fó tempu, ita-boot sira, haree se mós patuá. Patuá, ita fó tempu to'o maiu meadu. Ita-boot sira, ita fó tempu to'o juñu meadu. Dia 15 de juñu, mai hahú ohin, to'o 15 de juñu. Agora abríl, maiu, juñu. Fulan tolu. Ida-idak haree ninia kaleen, ninia besi, ninia arus odamatan, janela, ida-ne'ebé mak presiza. Bele sobu daudaun ona. Dadus sira orsida ka aban sira foti ne'e, lori ba prosesu ona, fulan ida, fulan rua tama, pas tempu ita fó ne'e, ita mai, ita halo servisu. Sira-ne'ebé mak koopera, sobu daudaun ba. Maibé ida-ne'ebé la koopera ne'e, ha'u hatete kedas, ha'u husu deskulpa ba ita-boot sira, halo favór, koopera. Ha'u halo servisu de'it. Ne'ebé, ba maun-alin ida agora, a sala ni mai tora te ai, to'o fulan juñu, dia 15, ne'e tempu ba ita-boot sira prepara. Hanesan mós, ita fó tempu hela ba ita-nia maluk sira Suai, Suai, Hospital Referral Suai nia kotuk. Ita seidauk hatene, estrada ida ita loke sa'e mai ne'e, iha rai okos ne'e, ita la hatene. Ita seidauk hatene. Jeolojia sira seidauk mai haree dehan katak iha rai okos ne'e, osan mean ka, osan mutin, osan metan, mina-rai, ita la hatene. Ita agora ita halo estrada Suai nian, estrada atu tama mai, iha kotuk, iha mina matan boot ida-ne'e, ita atu fura, rai-na'in la fó. Kompañia bá, fulan tolu la rezolve, lakohi bá, lakohi fó. Governu bá rasik husi petróleu bá, lakohi fó. Mas ese tenke husu karta ba ministra da Administrasaun Estatál, orienta tuir. Agora rezolve loron ida, ha'u ko'alia hotu, ha'u fó hela tempu to'o dia fevereiru, ha'u bá. Husi fevereiru dia 1 até dia 15, ha'u bá, rai-na'in la koopera, ha'u tau lore, ha'u buat husi oin até tama to'o kotuk, ema nia abat sira-ne'e, nunka sira la kontente, ha'u uma ha'u durante. Ha'u ko'alia ba ita-boot sira. Ha'u la'ós ameasa, servisu mak hanesan ne'e. Ikus ne'e agora, fura ne'e, ita hatene iha okos ne'e ita mina. Sé mak hatene katak ita-nia loke tiha hotu estrada, ita-boot sira sei estimu, jeolojia haree de'it, hanesan laran ne'e agora be, mina matan boot iha okos. So, estrada be dia tu, so. Sé, ita-nia ikus iha okos ne'e. Tanba ne'e ha'u husu ba ita-boot sira, ba fuan boot, ba ko'alia di'ak ba malu, para nune'e labele mosu dezentendimentu. Ita-boot sira husik ba polísia ne'e la'ós krime. Ne'e tanba de'it ita-boot sira ita, era kan, halai ba ne'e, maka sira liga ba dia eskuadra. Para segura lai kolega sira, hatene sira tu. Bele sira baku malu, se sira baku malu, ita labele kaer sira. Ne'e imi ida-idak mai ho kroat tan, imi ruma katana ida, sira bele mai diman tan, imi bele ta sira, sira ta imi, ita ta malu, koitadu mate saugati. Entaun, tanba de'it rai pedasu ida, ita bá oho malu, ita la goza tan estrada, nein goza tan fatin ida, ita balu moris, ita bá terus iha komarka, sira mate, muda sate barate ai, ba ita fila tan. Ne'ebé ha'u só. Dalan mak ne'e. Ne'ebé ha'u favór, ha'u husu ba ita-boot sira. Ha'u hanoin ha'u-nia ko'alia ne'e naruk loos. Ha'u esplika ne'e naruk tiha ona. Iha esplikasaun adisionál ba ita-boot sira tan. Ohin ha'u dehan tiha ona katak ita sei sobu buat naran ne'e sama. Ha'u hatene hela ita sira-ne'e balu-balu fa'an hela hotu tun ba estrada taka. Ohin tiha ona kuandu ekipa mai ne'e estrada ne'e metin, sira telefone ba ha'u, ha'u dehan tiha ona. Tuku 7 ona ne'e, ita husu tiha ona tempu para sira bele fa'an. Tuur tama trotoar, tama to'o estrada laran. Ita la respeita tiha merkadu ida be ha'u mai sobu, governu sosa iha 2014, 15. Rai-na'in fila husi Atambua mai hala'o fila fali. Tanba luta para ita manán tiha, hodi ita-boot sira tama ba iha laran. Fa'an para labele okupa estrada para ita duni bá duni mai lae. Múzika la, merkadu laran ne'e be mana kon, ba hotu estrada kon, tanba dehan fa'an ne'e la fó. Be avizu tan, katak ita-boot sira sei sobu trotoar lai, ita-boot sira sei la fa'an iha tan. Lembro ini yang sama. Bundaran ita sei hasai iha semana ida-ne'e, nune'e ita sobu sira bá, ita sobu ida-ne'e mai, inklui ita-boot sira-ne'e. Agora, ko'alia fali, ida-ne'e nian loos ona, ha'u só esplika. Ita sei foti fali dadus husi Kapela. Ami wana, rate ain, até señór Prezidente Kuntu nia uma andár ne'e, husi ida-ne'e até Fatumeta ida dalan tun ba, ba sítiu. Ne'e, liurai nia ukun. 16 metros. 16 meter. Signifika katak foho ne'e sorin mós sei tun hotu. Sira ne'ebé mak uma agora iha estrada ninin sira-ne'e mós sei sai hotu, hanesan mós ita-boot sira. Karik balu iha ne'e karik, rona hela ona, dadus ne'e sei bá, ekipa sei foti, dadus ne'e sei foti ona aban-bainrua nune'e até semana oin, to'o iha, ohin ha'u dehan husi. Rona mai, hotu husi ida-ne'e, Fatumeta sei kontinua fali husi Fatumeta, dalan sorin-sorin, Ospitál Klinik Maternidade iha Fatumeta, i nia ida-ne'e, semináriu nian, até to'o iha Bimó, sorin-sorin, ita fera sa'e ba, be tanke nian, fera tama ba Ailok Laran, fera tama ba Monumentu Raihu. 12 metros ne'e sei la'o ba hotu. Ita barak sei simu sofrimentu ne'e. Largamente ne'e. Ne'ebé ida-ne'e mak ita ko'alia be, halo vídeo ne'e. Halo vídeo ne'e. Halo vídeo ne'e. Ami-nia ruma ne'e iha karik, mai informa ba malu ba, dehan katak ami bá nanook de'it, ka ekipa bá nanook de'it, ne'e hirus. Ha'u ko'alia tan ida-ne'e, ko'alia ho loloos, ita-boot sira bele haree, para bele hatene. Ne'e mós, ita sei sai, desi to'o, na infernu nian, ne'e ita sei bá Kristu. Ha'u hanoin esplikasaun barak hanesan ne'e, barak ne'e. Naruk, balu kontente, tau iha fuan, iha laran, sira ne'ebé mak la kontente, hein, bá terrenu, bá diskute didi'ak ho ekipa sira bá, tanba, ha'u simu hela orientasaun, señór ministru la iha, señór ministru orienta hela ha'u, ho primeiru-ministru, ha'u atu lori hela, ho ekipa konjuntu, ami lori hela ekipamentus, ami bá hela maluk sira iha Ermera, bondia, botarde, ne'e para bele responde hela sira-nia bondia, botarde. Ohin loron, ita lori ona materiál sira-ne'e, besi sira-ne'e, bá tau hela iha ne'ebá para servisu ne'e bele la'o. Ami hanesan ne'e, tan maun-alin sira, tiu, keta hirus, keta hirus, tan maun-alin, keta hirus, favór koopera ho situasaun ne'e. Se tiu pergunta, sá loke ba tiu, se tiu pergunta, tenke loke, ya. Ne'ebé karik buat ruma perguntas primárias. Perguntas buat ruma, ita bá detekta sira, depois mai ita rezolve, ya. Ita loke ba ita-boot agora, se tiu ne'e, ida-ne'e mós ko'alia, ida-ne'e mós